Ithumna ngareothui kava shimwui ot chi. Guilty sāra lei, marakhali nawui vayang. Profession akha sāda choose sākhuida arat zatda leihaola. Marakhali na regret sāmang vang. Sports kaji tharan athumna yangkatala leihao. Na hi 2022 wui Miss Hunphun. Shanaona sports li khito involve sāna. Naoda lei, nao maleipaishine. Laga akha sāda va shanao shoklāk eina zatlo, kajipa hi. Tui chi common sāna e. Matailāk eina khi meimei tamkhala nathumwui physical education hili? Mi kachungkha china va, ithumli hithāda, ya, nathum chi ngareoshotna da ngahān kachungkha lei. Biomechanics kathā tam, physiology, anatomy kathā tam, sports management kathā tam, psychology kathā tam. Kha nana main area thāda focus sāda khalei, nawui main area zatda khalei hi khili to? Football li na khi grade mei eina tangda khuihaira khala? Nawui main thesis or topic khili, khi area li sāda lei khala na? Kaphungnaobing eina tampaknaobingwui. Oh. Ngatamsei da phaning. Kaphungnao eina. Sports kathāli pursue sāngai kava, start at the right age. Ishi Tangkhulnaoli mei laipak kashi chini kathāda kateokha facilities wui alungli, infrastructure wui alungli, kasuida khai leihaoda. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui conversation hili Miss Worleichan A Shimray, a hi Hunphunnaone. Kala a hi aruirui Manipur University li Physical Education li PhD sāda leiye. Kala a hi aja kalamhailāk eina Haryana li, Haryana Badminton Association na host sālaga Yonex Sunrise wui Championship Veterans wui National. National ya. Chili a hi umpire akha sāda, chili kaka, chili kalamhailāk eina Delhi hi cross ungsai da ina, ya, iwui conversation hili kha rāngarummilu, chili ringphālāk eina ana rāngarummivang, kachangkhat nali ningshi ringphānaiye. Ningshi. Nana iniwui audience wui vang, iniwui viewers wui vang, akshi latluida introduce sāmilu cho. Okay. Leikashiya Tangkhulnaobing, kala viewers bing, iwui aming Worleichan A Shimray hoiye. I arui MU li physical education li PhD sāda khaleine. Okay. Ningshinaire. Laga nana nganui kachāng kali mei tamka kathā khala kajiwui, thāda nawui schooling wui matang, college wui matangli laga tenglo hāngmilu cho. Iwui high school hi Ukhrulli Xavier High School chili sāye, ka 11, 12 na Little Angel English School. Chieina graduation na BSc in Physical Education and Sports Science na DU li sā. Chieina Masters MPEd na kha DU li sāpapamai. Chieina MU li aruihon PhD sāda. No quality za hiya kaphungda leila kha na. Laga na avāva chinaongarāwui matangli laga hāngmilu cho. Ishi chinaongarā chungnāke, ishi shinine. Shanao kathum, mayarnao mati, chieina ina chi kapkhali zang. Iwui tungli achon khani, amei khani, iwui panao khani da lei. Na Delhi li pamda leilaga ina nali thāda Katamnao Longwuili kazat, kala thāda Tangtangwui khangatei kazat hili, ina yangkharāli shanaowui ngachaili na hithāda sports li ningsanglāk eina kazat hi ina thei zila. Na hiwui inspiration, kala sports ngareokhangai hi, kathāda rākhala, kathāda samphangla? Thāda exact inspiration da va mahāngpai jida ya. Khiwuivang khala jiakha va thāda nganuilakha ina active kasā hiva ningchānge wo. Jiakha ishi shimkhurwui alungli kha, thāda ishi naongarā alungli kha, active sāngaina ngaroke ishi katongkha ya. Chieina chili thāda sports, school wui sports day kathā kasā, thāda chiwui eina haophoklaga chili practice masāra, langso lum nimne kha thāda chili vākazang tharan, mahailāk eina khi kathā chi samphangai. Mahailāk eina khi. Khi kathā chi samphangai thāda interest va chi, oh, thākha ila thāda practice chi follow masā chao sāla, thāda chili ningsang je, oh, next time sports leilu kha ila zangra kajipa chi excitement chi leishon jida ya. Okay. Nawui avāva hi sports ngareo kasā leisāla? Professionally, arui hānglu jiakha makazat va maning ko, kha ishāvāla active sālāke. Arui rāshungla active sāye, khangareopali maningsāla, apong khangatei ina active sāye wo. Je ishāvā ana hāngda ala kha ngareo sāye je volleyball kathā. Okay. Laga badminton thā ngareo shuni jan hāngda. Thākha nana sports wui ngachaili nana ngareomeithui kaji, ningchāngmeithui kaji hi khikhala? Arui hānglu jiakha va yang football eina badminton ningchānge. Sports va kachungkha ning, thāda khangareoli va ningsangai da ningchāngsāre. Kha thāda ina kateokha idea leimeithui kha sports eina hānglu jiakha va badminton eina football ya. Na khi kumwui eina, kala khi stage li ngareongai phok jila? Thāda active sālāk eina participate sālaga ngareolaga hi iwui profession akha sāda zathaora kaji hi na khi atamli katharan khi sākhala? Arui profession jiakha i hi khangareo ningsangngai, sports enthusiast e. Yes. Thāda sports enthusiast, more of sports enthusiast than athlete. Thāda chi ina kahāng tākhameina high school kathāli sports days kathā, annual sports days sā chi community li kahāng tākhameina mahaida yuida yo. Chi hi sālāk eina va, chi atamli va maphaninglākne. Laga arui secondary iwui class 11, 12 chi, chili vākasang atam chili, arui badminton wui district kathāwui sports, arui district kathāwui tournament host kasā atam chili, thāda khayuinao thā samphang. Chieina chili district, state li represent vākathā vāsā, laga thāda chiwui eina interest chi develop sākhui wo. Chieina thāda chiwui eina haophoke chi, kahuina haophoke hānglu jiakha va. Okay, okay. Laga na sports li thāda ningsanglāk eina zatda khalei kala hiwui field li zatda khalei hi, nawui shimkhur mina kahap maleikhala? Iwui vang khamahai akha chao liang. Ishāvāna va chiwui riva thāda strong sālāk eina kahap maleimane. Plus thāda iwui environment ishi chinaongarāna ranu kahap akha maleimane. Thāda active kasāki, thāda encourage sāi ishāvāla ya. Plus thāda athumna kahāng akhamang lei, nawui academics pāli masuidang saklu, jiakha chi hithāda kateokha balance sāakha va iwui vang khim thamda zatpai. Okay. Nawui shimkhurli or nawui chinaongarāli or nawui thāda cousins kathā or relatives kathālila sports li ningsanglāk eina zatlaga khalei hi maleikhala? Professionally mazatsālala ningsangva, kharewui eina ishi avā katonga thāda athumla khangareorāi kajiva chiva shāshonne. Kha thāda platform chi machāthu laga thāda facilities chi khalei chiva thaoda professionally khuihaira kajiva chiva matheimane, kha thāda ningsangva sports liva ningsangserra ishi shimkhur ya. Okay, okay. Okay. Na nganuida leilakha, i hi khi sāra da machuksākhala, nawui thāda shamba da eina hānglu jiakha aim in life khi sāsākhala? Aya, aim in life jiakha va thāda nganuilakha kaphaninglila khuisāla, arui nangda khuisai. Jiakha thāda sākhangai chi avāvāwui kaphaning de, ithumwui kaphaning de. Kha thāda ithumwui Tangkhulli chini kha in generally kahāng tharan khak va sāngaiser, khamathā chi sāngaiser. Kha dailāk eina thāda ithum ili hānglu jiakha va medical line li zatngailāksai. Medical line. Okay. Chieina exam na thāhaida zingkum akha laga skip sāi wo i chi ya. Okay. Chieina exam thāhaida preparation la sā jine. Preparation la sā jine wo. Laga chi thālaga re-exam sāshongai. Chieina, ai thāda i chi thāda maybe next time try sānaose or thāda phaningvālaga thāda chi kaphaninglila khuisā, thāda machuk kasāmang ya. Kha thāda hi zatra da va kaphaningva maphaningsāmane. Hi zatra da maphaningsā ya. Kha arui nana Manipur University li PhD sāda khalei hi, hiwui selection kathāda sā, kayākha sakta zang, kayākha paida zang khala hiwui matangli kahānglu jo. Arui PhD wui entrance lei wo, khamachai ni ya. University katongali da ichichāwui entrance ngavai e, kha mahailāk eina i hi. Nu hi khamahai mangai wo. Mahailāk eina i JRF clear sāi wo. Chieina ithumwui vang va entrance maleitane. Da just presentation kathā sālaga da chili, viva sālaga da kop khuihaomane. Chithāda kasak jiakha i vang. Nawui line hili ishi Tangkhul lo kayā zangla? Arui physical education li da kazat hi. Chiva shanaova shokra tak leiva leisālapai. Kha iwui atungli va matheim. Laga iwui mamanglila ina ojā akha thei wo, Sir Ringphami da ya. Ringphami. Secondary school chi, okay, okay. Ukhrul High Secondary School chili, laga chili zangsā, ojā sāsai. Da ara retire va sāhaira. Kha ana mathālāk eina encourage sāi, khareli khangareo atu kha kazat chili. Mathālāk eina encourage sāi. Chieina, arui his physical education li chao machi sālala, arui sports management kathā, laga arui sports coaching kathāli kazat va akha khani theimeirao ya. Okay, okay. Kha shanaova jiakha mathei yang arui. Okay. Nana arui physical education hili ashama PhD hi clear sāhaolo. Doctor samphanghaolo zila. Thākha khi line meimei, kathāda mei khi sāvāpai khala chiwui area lila kahāngmilu jo. Arui PhD makhuichao sālala, ithum hi central wui exam, primary laga secondary kathāwui physical education teacher la sāpai e. Thāda pay grade chi ringphānai, hānglo jiakha yang. Laga arui khi to masters kupailaga NET clear sāi jiakhava khi to ra sā, professor la sāpai. Kha arui PhD wui kupsangaikhava thāda obviously ithumna sāpai hi, university level kathāda yang professor sāpai, laga teaching line kathāda thāda eina zatpai. Thāda chiwuili zatpai. Aruirui nathum hi matailāk eina khi meimei tamkhala nathumwui physical education hili? Yang ithum arui BSc eina haophoklaga masters kakashung mi kachungkha chinava ithumli thāda, ya nathum chi ngareoshotna da ngahān kachungkha leiwo. Aha, yes. Ila chi confuse haida khangahān no. Ngareoshotna da ngahān lei. Laga nathum khi sāmei do practical sāshotna je. Kha chi thāda masāmaneiwo, theory chili ithumwui biomechanics kathā tam, physiology, anatomy kathā tam, sports management kathā tam, psychology kathā tam, thāda sports wui related sālaga subject chi ayung teng data yang, semester teng data thāda chili tameiwo. Okay. China theory la kachungkha zange. Okay. Kha nana main area thāda focus sāda khalei, nawui main area zatda khalei hi khili to? Ithum hi arui BSc eina haophoklaga, masters kakashungli semester wui athishurda game la specialization ngatei sākai. Choose sāngasakaiwo. China badminton, volleyball, football thāda ithumna chiwui idea chi thāda in-depth idea maleisārala, thāda chiwui chi yang theory pava katam sāmangai. China arui inava, iwui specialization va badminton eina zatai. Masters lila, china BSc lila yang, first official thāda specialization va china zatai. Kha thāda semester athishurda ngatei ngateida kakhui sāmangai. Semester wui athishurda ngatei ngateida yang. No, football la ningsanglāk jida? Mai, ningsanglāk. Football li na khi grade mei eina tangda khuirakhala? Ai, thāda yang football va mangreo theisārala, ithum kahāngda khamei nganui da kaji thāda, ithumwuiliva, hithāda ngareo rako kajiva chi hāngkasei va maleithu, kha thāda kateokha khayongli ngaveng khamei leihaowa. Chida skill chi ato thāda maleisārala. Chikathā ina i ngareopai da machukka kachungkha leiwa. Chida chiwui eina ngareo phokha ningsang chi leiya. China ata 2017 chi, chili D license sākhui, ata. Oh, D license, coaching vang ya. Okay, coaching vang ya. Thākha aran na hi katamnaobingli coaching khuimipai kahai lei ya? Mai, grassroot level ya. Grassroot level ya? Grassroot chili khuipai ya. Okay. Hi grade kayākha eina tangda khaikhala kathāda mai? Chili aruiva D, laga C, B, ka A, thāda chi lei, ishi Tangkhulnao kachungkha sāma shok kahai lei chiva. Okay. Kha na ara chiwui area li vākhavai plan maleida leikhala? Arui changwui yang, ata football wui shongpai ina, i hi PhD la sāpam hunghaomo yang. Chida iva chipa chili kateokha thāda focus masāthuwa. Oh, focus. Thāda i masāthuwa. Feasibility chi i khalatta personally i vangva academic shongpa hi pai focus sāhaosa da yang. Okay, okay. China thāda aruiva hi badminton shong eina zatai. Okay, okay. Arui PhD hili, na tamda khalei hili, nawui main thesis or topic hili, khi area li sāda leikhala na? Amai, i hi arui badminton hi psychological eina motor variables kaphungnaobing eina tampaknaobingwui ngatamsa da phaning. Kaphungnao eina tampaknaowui. Tampaknaobing. hi. Ishi Manipur li yang alungli. Okay. Khiwuivang kajikhava sports hi athum, ithumwui apam kavā atamliva, mibingna Manipur wui einava sports li ningsangna yang, themna yang da kachungkha leiwo. Kha, thāda unfortunately ishiwui medal tally thāda kaphungnaobing eina tampaknaobing khangatam tharan ashiwui pānava chungmei khara yang, da khangatam chi ngateina ida chi khakha ina teokha area akhali badminton li thākha kathāla kaokhala yang chipa hi teokha yangsa da psychology eina motor variables yang. Okay, okay, okay. Aha, aha. Da ara na badminton wuili sāda khalei hi, Tangkhulnaowuili shanao hi namangda leika mi khangateila zangda leila? Chikhava hithāda Hithāda pursue sāthuikahai. Pursue kya? Mai. Khi kasāda khalei hi. Arui changva imang theilei. Okay. Chikha mahailāk eina. Aha. Imphal li pamao. Nawui khamahai mang. Mai, sok mi ni jir lei. Thāda Imphal lila kapam, pamao laga tournament kathāthāla chi kasā chi leihaoda yang. Thāda tournament thā chi umpiring kathā kasā chi thāda chi sāromo ya. Okay. Na thākha aruirui tamda khalei hi Imphal li hostel li pamda khalei ka, pharā eina kapam ka? I hostel li, MU hostel li pamlei. Okay, JRF samphangla? Mai, i JRF. Chieina enjoy sāda khalei ni ya? Chang dei dei. Da arui shokrāda khalei kajiva ithumwui Tangkhul khararnaobing or avāvabingwui ning concept li khareli ithumlila. Ithum hi football ngareongailāk sāda. Kha avāvana mangareongasakla. O, chi ngareolaga khipā zārakhala kaji lei jila. Ai lei. Aruihonwui khanuithot naoshinaobingna, ya, John ojā, jihaosa jila ya. Ila sports wui line hili zatngaida ili kha guidance milu, hiwui hi kathā maraokhala jiakha, nawui sincere advice kathāda mirakhala na jiakha hāngmi. Na, Question chi, arui first wui nana khangahān eina avāwui, athumna kathāda sports li athumwui overview kathā khalei jipa chi. Yes, yes, yes. Hāngngai khivang thāda positive sālāk eina khuilu jiakhava, leishina haina ne wo. Positive sālāk eina khuilu jiakha, leishina haida. Lei, avāvana leishina haida. Ithumli thāda risk pa chi makhuingasakngai akha lei. Khivang khala jiakha, ithumna sports hi pursue sāra chitharan, physical damage rāpai yang. Plus thāda, arma nana excel masāphalungakhava, mi katonga excel sāra da malei. Laga excel masāphalungakhava, a hi thākha security khavāt chi lei jila. Ai thākha khi ringlaga zālākra khala jida kamaina chi lei. Excel sākahaibingva shanglāklāk eina pamda khalei ne jila. Kha excel makasābing thāda chikathāwui security chi phaningva. Laga arma ngareovālaga sāzaiakhava, thāda sheishilaga pamki jida chi masāngasakngai chiwui. Avāvana leishina haina ne da hāng akha lei. Laga next question pana thāda khanuithotbingli. Khanuithotbingli sports kathāli pursue sāngaiakhava, start at the right age. Jiakhava ithum huina da talent identify kasā hi, chi main problem ne wo. Thāda kachikathāva khikha khangareoli mathem sā mazā sārala, avāvana coaching sākhami vang, or thāda, oh, athum hi hili sāpailapai da kazatwui vang, kathāla excel sāthuikahai kachungkha lei wo. Jiakhava mentor sāring yang, chida, chi akha lei, kha ishi Tangkhulnaoli, mai, like, pa kashi chi nika thāda kateokha facilities wui alungli, infrastructure wui alungli, kasuida kahai leihaoda, chili masākharar lei, chieina kali kathāda, thāda, nathumna sports pursue sāngaiakhava, career eina professional pursue sāngaiakhava, mathālāk eina, right age li haophok sāngai. Right age li, ya? Nawui vangva right age hi khi zingkum? Right age yang thāda, sport wui athishurda lei. Okay. Kha thāda ithumna generally nganuinaikhala mapam kha thāda, in specific sālāk eina va mahānge. Kha thāda, yes, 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 10 to 12 kathāda chi ya. 10 to 12, yeah, thāda chiwui alungli mathālāk eina sāngasakngai jiakha nganuinaikhala athum interest chi thāda mathemni ya. Chieina thāda 10 to 12 thāda iwui vang chi identify sā chi chili chi. Da hiya thāda nawui theikhui eina hāngmalu. Thāda nawui opinion chi haorali ya. Kala aruihon hiya thāda YouTube, internet na katongala leisālaga theingarok sāda khaleina ya. Da sports wui hili career akha sāda, profession akha sāda kazat hi ithum Tangkhulnao akha sāda okthuipailākrala? Arui question chi mapaimane wo. Khivang khala jiakha khipākhana guarantee masārarmane. Likewise, ithumwui katei kateiliva, thāda avāvana kaphaning hi doctor sāhaiakhava guarantee leihaoda, security leida, thāda china sāpai da phaningne wo. Kha ithumna sports li excel sālaiakhava, sāpailāke. Ithumwui alunglila kathem arui footballers leilei yang, athumla mathālāk eina thāda athum khalatta mathālāk eina ringda lei ya. Ithum Tangkhulnaola ya? Ithum Tangkhulnaola. Khangareo hi, khangareomangwui career hi khangareomang eina matangmane wo. Ngareo kapai sāla lifelong thāda nana ningzangdrai kahai eina tangda. Mentor sāpai, laga income chiva generate sāpai, pheisāwui shong eina yanglu jiakhava. Coaching sāpai, laga thāda sports administration wui alunglila zangpai. Then after 60, 70 years nana, nawui ot chi mathāda sāda leiakhava, kala nana ningsangda leiakhava, use sāpai shon jine wo. Hili thāda mathālāk eina tamkhui, themkhui haiakha naoda even coach la vāsāpaihaolu ya? Sāpai, sā kachungkha leiye. Okay. Tamkhui, ngareo mathālāk eina ngareolaga coach vāsābingva china successful da thāda sāmei papam chithāi ina kaphaningne va. Okay. Jiakhava kachungkha chithāi thāda ngareo sālaga excel sāakhava athumlaga experience, first hand experience eina khami chi, chiva chinala thāda successful sāmei papam. Okay. Hi nawui profession wui chiva thukna vāhaine chieina, ajina Haryana li kālaga Delhi li hithāda rāda khaleiwui khararchan kha hāngmihaolu jo. Then ara ina question mangahānlala thāda nana, nawui flow eina laa sāda thāda sāda haomalu ara. Thāda sāphoke. Okay. Actually, Haryana Panchkula li kavā chi. Tailāk eina umpiring vang khavāna. Chi kathā khalei jiakhava ithum badminton li umpire kasā hi, chilakha hithāda professional sālāk eina yangkālāk kahai, hithāda iwui vang personally yangkālāk kahai ot akhana wo. Chieina hithāda ningsānghaida, ithumwui district laga state laga national vānao china. Kha ithumwui district li hithāda professional sālāk eina masāsārala, hithāda ithumwui kathei akha khanina contribute sālaga haophoka yang. Chieina arui na state li rā chieina athumna hāngsa, kharān hāngsa, laga kathāda zatmamei khalei chi hithāda chili mathālāk eina hāngsa laga grade 2, grade 1 da lei wo exam yang. National wuila grade 2, grade 1 da leiya. Chieina grade 2 hi achakum clear sāi, exam thāiya, theory la practical la khanini sāiya. Chieina grade 1 pa hila chon hangchang last month chi, chili sāiya. Chieina achiwui Haryana Panchkula li khavā hi, ishi Manipur wui eina mi khani, mi state katonga wui eina khani khani kapang State katonga wui eina khani khani. North East manga? Everyone, all the states. All India. India yang, India wui state mi khani khanina wo. Chieina ilakha mahailāk eina chili workshop attend sāsāmang laga achiwui hi kharā hina Yonex Sunrise Master Championship Veterans wui national yang. Chili phonda ithumwui workshop sālaga practical assessment chi hithāda chili phonda umpiring sālaga sākhui sāna. Okay. Hili workshop hili vāzanglu kajiwui selection criteria hi kathāda sākhuikhala? Above 23 years yang age wui eina hāngkhavā below 35 years na. Laga grade 1 exam, state wui grade 1 exam hi clear sāphalungki kajina. Chieina chi criteria hithāda basic va china. Kha athumna khayang arui hānglu jiakhava shanao hi chiyākha maleimana, Manipur wui alungli leiya. Chieina chili i zanga, chieina mi thāda mayarnao akha. Minute 2 kharā sāna. Minute 2 kharā. Ngahān yo ke. Ngahān, ngahān. Na hi physical educationist jihaorali. Or thāda physical line hili or sports person or sports women yang. Hiwui line li kazat akha ngasāda, kala Tangkhul ngalānao akha sāda hili zatda khalei hiwui ringkashi ringkaphā kateokha hāngmilu jo, ups and downs thāda leida khalei chiwui chi. Khangareo eina haophok chi, physical education thāda hili academically pursue masārangkha eina khangareo kaji hi ithumwui society alungli ava avā matailāk eina khararnaobing, aruiva khangacheiva kachungkha leiya ko kha thālala, kateokha mamāng rimeida, chi atam chiliva ava avāmangla maningla mayarnaobingla zanglaga kahāngla leiya, shanaobingna thāda muscular sānāya. Laga asā pāngding eina khi sākhuini lei, ai, lei wo. Chieina laga thāda ava avā ngarābing chieina laga na shanaona sports li khi to involve sānāhai hi athumnaoda thāda shenglāk eina hāngkhavā naopam, laga thāda nathumnao thāda chikathāthāwui shongpai eina kachungkha hānga wo. Naoda nao mapharāmana, maleimanei. Naoda nao maleipaishina. Laga thāda hapkakhano thāda khalākshila shokpaishina. Chieina shanao akha sādava shanao shoklāk eina zatlu kajipa hi. Tui chi common sānāya. Ishāvā ishāvāwui chang einava marāsārala, thāda khararnao kachungkha eina kharā lei, imangli maningsārala, thāda iwui ngasotnaobing reongaila leisārala yang. Thāda amei bing rāna khamkahai, laga ava avāna khamkahai kachungkha lei wo. Thāda chiwui chi lei. Plus, ithumna ngareo kaji tharan open minded sāya thāda, ara peer pressure yang, thāda ngasotnao i shanao sāda ngareongai hi leisārala, i ngasotnao mangareothu. Nawui ngasotnao maleithu ngareo kahai ya? Ngareo ngarumkahai mi maleithu. Laga aliva ana ngareongaisāla shimkhurna mamayāthu. Chieina ara kha kazat chi ninglumlāk eina mazatpaithu. Laga khangareo kajipa hiva thāda ithum hi commitment la leihao darkar sāhao. Chieina mathālāk eina ningtonglāk eina mangareokhala athumlila hapkakhano laga shimkhung tharan shaikhut chila masāngasakngaithu. Thāda chikathāthā lei, shanao akha sāda yang. Chieina atam apam chi thāda ngareora jiakhava zatung zatvā kasā hila leihao. Laga thangmara khamanglila maningthu, ngareora jiakhava, thāda daily basis eina ngareohaida, chiwui kathālila shaikhut lei. Chimang maningla, ithumna ngareothuiakhava shimwui ot chi, thāda kateokha kakhai mayangsang chi leihao. Hada chikathāwui shong chi, shanao sāda ithum hi shimwui shong, ithumwui arui alungchang liva ot kasā hi shimwui yangsang hada ithumna, ithum khalatta ninglila, ithumnala sāngi phalunga kaji hi lei papa mao. Chieina guilty sāra lei, marakhaliva yang hada ot chakha leilaga ithumna pāngreo kahai chi da kaphaningla lei. Kha hada personally arava ipava, a khim thamna, icha sāra, balance sāra chipa chi lei da, khim tham hada icha balance sākhui shap. Okay. Na arui hili ara nawui profession akha sāda choose sākhuida ara zatda leihaola. Marakhalina regret sāmang vang, is, i hi makhuisāla, khangatei sāda sāshiya phāra kaji kaphaning mang vangla ningli. Hada yang khikha society na maleisāshi kajiva regret masāthathamra. Kha marakhali hada sports kaji tharan athumna yangkatala leihao. Laga chuikhamei, chuimeida profession nana hāngda khalei banava society na yangkata jiakha sports khangareo shanao akha sāda hili ning kasang shanao akha sāda yangkata lei jila. Khangareo vang mangla maningla, da sports profession akha sā hi, mai ngareongai, songai kajipa hiva leishon tuinava. Kha thāla, basically ithumna financial wui shong hi, generally hada khangareo eina rālākli ka marālākli khalei chi matheithu. Chitungli professionally thālāk eina achieve sākha international level thā vākhaila maningthu. Chieina chi akha lei, laga arui department hada ithumwui subject field generally, chili khangatei sākha, ai athumwuiva masakmaraomana. Da paisormaraowa, chikathā chi lei. Chieina marakhali ithumla da ila kha kateila sāshapmaraosa. Kateila sāshapmaraosa. Kateila sāshapmaraosa da kaphaningla lei papa maya. Laga, ya, da ila law tamngaina da, achakum chi. Law kachungkha research sāya, si. Nala law tamngaida research sā jiya? Laga da ai, Jack of all trades, master of none, jipa hi mapamna jida da, akha pa hi mathālāk eina zathaosa da. Khiteksāna. Okay. Laga na Delhi li pamsālaga khiwuivang eina Manipur vāunghaile? Khiwui maram kha hāngmi. Okay. Delhi li i chi graduation la master la sāi. Chiwuitungli thāda 6 years chi mathālāk eina Delhi ava avāwui ngalem li mapamla yang, ngateida pamthuikahai chi. Chili, i vangva personally i hi ishāvāli attach sālāka. Chieina shimna khungva ungshonna kha tharla, anili ngaso pamngai hi leishonna wo. Hada shim ungkhangai chi, homesick la, i first Delhi ka atam chi, chiliva, hada, i hada kazing am yangkalaga, flight kathei hi chapngai jina. Airplane sāda khung akon kashā einala chapngai wo. Da class, hada, rai sāla chada, ava avāli attachment leina wo i hi ya. Chieina shimli ngaso pamngai leina jida. Chieina ina kaphaning hi, mai Ukhrul liva maleithu institute. Chikha thāla Imphal li pamkahai tharan iwui hostel li pamshi jiva, lairik katam plus avāwui eina avāli mathākha eina atam samphang kha ngaso pamngai jipa chi lei. Chiwuivang eina unghaila? Mai, chiwuivang eina unghai. Ara Delhi kāngaiwui regret sāmaleimala? Ai, Delhi va, I always miss it. Hada miss sāshon, ungngairaka, Delhi chi yang leishinai, sports event akha sārala, iwui leikasā atam chi, i leisāshi vālākra yang da, kajipa chi, hada kahaoshon, hada leishinaishonna ya. Cho, ara ini nawui lairik katampa maningla, ara khangatei vang akha vāluisa. Chalo. Kaja, na hi Tangkhul kathāliya unique sālāk kahai. Ai. Thāda multi talented jihaorali ya. Shanao ngalānao akhana wo. Ai, Jeff, la Chieina ara hi khikha maninglākmana, chieina ara ina nali akha ngahāna. Na hi 2022 wui Miss Hunphun, Luirawui Miss Hunphun da jila ya. Nali vanang. Chieina chili nana first katānda ya. Ai. Chiwui Miss Crown chi nala lāngda. Chieina ina kahāng panava, na hithāda beauty contest jihaosa yo. Ya, kala hikathā hili kazat hi na kathāda zatngai kaji, o kathā runway eina. Chipa chi kha hāngmi phulu jo. Laga ina question akha pa ngahānhaora. Hey, hi yangkāna kho, pageants bingli. Yes. Laga shanao kasāda ithumna kakhao hada physical attributes, laga hada quality kathāva ningchāngnai. Kha i hili zatra kajiva, mangli lo ma, mara shemem ne. Zangrei jilakha, maphaningsam ne. Thāda itang preinaobingna rāga, thāda rātukhuilaga rāchihosang kahai thāne. Tangtang eina sāomu ya. Chieina. Rātukhuilaga, rāzanglaga, chili first khuida leikha, chiwui Miss Crown chi nana samphangda leikha, chili i professional line li zathaora jishi jiyo. Miss Universe la samphangra de. Ai, nawui la jo. Ai, mahai je nawui hata. Kha na marakali nawui ningli ya. Hithāli ya, hithāda professional kasāda i zatngai kaji, kaphaning maleikhala, marakhala, thāda. Yang, mina, vāzanglu, khi theikhui khalei je mathemko, kha vāzanglaklu, thāda encourage kasāwui, thāda aja atam, thāda chiwui atam changli va, ya, thāda yang, thāda zangngai, kha, kha zangrei thāda va, thāda strongly va maphaning ne. Okay. Kha thāda kakhao va, khao va. Thāda kahaowa, kahaoda lei, kahaowa, ai, ngaida lei ya. Shanao katonga kahaola pai ya. Ma, ma, ma. Mi kachungkha kahaoda lei, chi khi kasāngaida lei. Chieina ara iniwui audience yangda khaleibingwui vang, kala shokrāda khalei khanuithotwui vang, a kahāng milu. Hikathā beauty pageant li zangra jiakha, or Miss Contest kathā hili vāzangra jiakha, shanao akhana khi quality mi darkar sākhala. Nawui theikhui athishurda jina, nawui opinion. Iwui theikhui athishurda, na ili chi question chi mangahānra ne wa. Kha thāda generally yang. Ai kha nana thāda hiwui experience la kateokha leihaomo. Ai thāda. Arui beauty with brain jiva leishonda lei ya. Yes, yes. Kha kaikhana ngalā mamathāakhava mazangpaimane kaji leiyo. Kha arava chi Miss Universe li yangkhavā chitharan thāda katonga mathāser majimane se ya. Kakhuibingla mathāser majimane. Yes. Athumwui khamathā chi ngateheng eina katongkha lei chieina personality thāda mathālaga thāda, kateokha sharpen kuinthok, shāda sharpen sāakhava thāda, I think it's all right. Okay, okay. Krum athumwui chi hi zatlāka jiakhava ningsangbingna mathālāk eina pursue sāranva ngateheng eina tamshei sāra kha thāda generally ithumna ngalā mamathāakhava mazangpaimane kajipa hi maphaningsangngaimane. Kha thāda ningsangakhava mathālāk eina zatngasakngai. Ningsangakhava mathālāk eina zatngasakngai ya? Okay. Kala hikathā hili zangakha modeling hila darkar sāla? Model rākasāda hikathāwui ram kazat kathā khi hikathāwuila? Hikathāli zangrei, beauty pageant li zangreida modeling sāphalungra kajiva maleimane. Ma, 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 ma. From any profession rāzangpai ya. Yes, yes, yes. Laga thāda kashuira kainala ithumna Priyanka kathāla avana amacho vālaga thāda zang kathāne jida. Thāda atam kachungkhava ngacheira kathāla modeling sāphalunga hi, modeling masāakha hi mazangpaimane kajiva ina theiliva, iwui knowledge einava maleisāmane. Okay, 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 okay. Kha thāda modeling sāakhava advantage pa chiva chungmei sālapai. Nana Miss Hunphun Diary da vaoshokli nawui thāda kaphaning chi kathākhala akhashi kha hāngmilu jo. Nawui expression thāda. Maningne. Thāda hiwui preparation kathāla malei. Yes. Expectation la malei papam. Chithāda thāda just on stage li kasā sāhaida chiwui overwhelming mai khavaina mikumo sāda ringphāya yang, khayui kaho chi teora hakra ringphāva lei samphange, kha thāla, thāda, kathā thāngra do, thāda i ringphā, thāda kathāda, langsona hai chi maleimane, kha thāda ringkaphā sokmi shankhuiva shankhuida. Avā eina avāna nali khi hāngla? Ei, ishāvā ishāvā. Ai, ishāvāva. Khi kamang ne. Ishāvāva. Ithumwui thāda avāva ili ngasora shonne. Thāda backstage lila kashan jon tha kashin lila. Avāna nali sāda katom je. Ili, ili. Yo, nashāvā chi thumbs up ka mi tele. Thāda, oh, inala kha ishāvāli phāshonne wo. Okay. Chieina thāda shitsang ja. Ishāvāna thālāk eina ili sāmiakhava ivang maphaiya da. Ngasonao thāda leiva leiakha thāla, ishāvā leiakha ninglumna ja khalei je. Okay. Laga chili thāda small gestures thāda ana kachon thā singkhami or ithumwui Tangkhul sari thā shaksa atamli ishāvāna thā shaksami shonne wo ithumna arui rāshungda leiya. Okay. Chieina chikathā apāng zangkhami chi ninglumna kha ringphāna jida. Okay, okay. Arui atam hitharan nali chikathāwui chi chance akha, opportunity akha miluishi je mazangpharakhala? Ara, forget about your zingkum, nana sāda khalei khangatei chi malai sāra kha, nali chikathā chance akha milaga vāzanglu jishi chi mavāpharakhala chi. Sāngai question chiva. Sāngai, sāngai. Vāzanglu kha mazangrakhala chi. Opportunity mikha aruiruila? Ai, zangrei ya, sādam zangrei. Zangrei ya? Zangrei. Chingthei. Chieina ahupana, na hi Delhi li kapam atam tharan ina nali sāngaina observe sālaga kathei hi na katamnaoli active sālāk kajidala. Thāda hiva ga, thāda yarui ot katongli active sā jida na ya. Chieina thāda ina nali athang la hānghaira. Hi yarui katongwui mangāli hānglaga ina sorlaga ali thāda khangkalaga kahāng maningmana, a hi Delhi li pamlala, yarui vang ashangvawui kaji vang hi yarui ot sāmina kajina. Thāda sāngai rere eina mathān tutup eina thāda kasā chi ina nali theilāk kajina wo. Ara na ramvak ung chieina yarui ot khi meimei sādalei, kali meizangdalei khala kaji chi, na kahāng tāmilu jo, theingaisa. Iya. Mai, thāda yarui rinli kazāt hiva yang, iwui vangla ringphā sāmanga. Chi, sāla sāmingailāka iwui ina kashap eina tangda. Nganuilakha eina tang, ishāvālakha chikathāli thāda katomngailāka. Yarui mangāli thāda nana khi sāmipai, kathāda sheba sāmipai khala kaji hi katomngailāka ishāvā eina ishāvāli yang. Jiakha thāda hikathā, kathāda develop sākhala jiakhava thāda aningnina, ithumna yaruili sheba sākhami tharan aningniwui, aningni ringphālaga langso chi thāda chili ringphā chi theilaga sāmingailāka, thāda chikathā eina develop sāi. Laga Delhi lila thāda ithum ot sā chi leipapam. Laga aruihon shimli ungkapam eina Tangkhul Shanao Long wui yang, Shanvai Chonvai wui co-convener sā. Okay. Thāda Ukhrulli mapamsālala thāda zatung zava sākhalei yaoda thāda chiva chiva contribute sāmipaida thāda. Chiwui co-convener ya? Co-convener sālei. Okay. Chieina arui Tangkhul Katamnao Long Imphal yang. Chilila vice president sālei. Wow! Chi kapai maning ko? Chieina. Oh. Chieina arui Naga Women Wing da khalei. Okay. Chililakha Art and Culture Secretary sālei. Okay. Oh, chivakla ungwaila chidala chi ina kahāng hi mamashungla. Hivakla active sā, chivakla active sā. Ai, thāda. Nathumwui hi Tangkhulnao vangva shokmilāka wa. Ai, masātheisāla, thāda yang opportunity akhava. Sātheilāk eina sāda khaleina, chiva chiva ina khi kasāda khaleina. Ara. Ini khaniwui hi chikathā mangai kasham ma, kaikhana mi ngai pa shine. Nana yaronbingli khayangli khi acham ram ni la. Yang ithum mikumo sāda. Yes. Kakhao kaji hi katang mangvamna ya. Arui thāda hawui zakmai haophoklaga kathāda vātang ni mikumo sā ningkachāng kaji hi katang mangvamna. Kha thāda ithumna content iwui vangva content sāki kaji hi. Tharmarin leng sāngai. Tharmarin leng sāngai ya. Chieina khi to, arui ning kathar. Ning kathar. Honest and trustworthy. Honesty ya. Honesty and trustworthy sāki iwui vang. Thāda. Chāpai da ning. Chāpai ki jine. Khi zingkum atamli shimpan haora da machukta lei. Nala jo. Masāngra. Masāngra. Shimkhurna zathaolu kaji pressure marāphokhairakle. Sāthusa. Khi sāthusa. Na Delhi wui eina ram unglaga ramvak zingkum kayākha ungpamhaira? I zingkum khani. Zingkum khani ya? Hiwui alung hili nana theikakhui hi, Tangkhulwui khanuithotna hakmeithuida darkar sāda khalei, aruihon ningchāngda khalei hi khi marao khala nawui theikakhui chi shurda? Chiakhava thāda. Tangkhul khanuithotna thāda marmeithuida darkar sāda khalei, vātda khalei athumwuili ya? Hi khi marao do? Sports wui shongli la? Anything, whether it be sports, okay, whether it be education. Yang, matailāk eina sports mangli lam maningla, discipline hi darkar sānai wa. Discipline, ya? Discipline hi, discipline kha, ishi sports wui field lila, profession any li vāki sālala, ina hāngran va maningmana kha, discipline hi darkar sāi, ichichā khalattawui thāda discipline hi darkar sāi da iva. Laga Tangkhul khanuithotna mathālāk eina darkar sāda khalei hi, discipline hi darkar sāda lei. Iwui vang ya? Discipline thāda. Iwui vang ya? Okay. Shokrada khaleiya khanuithotbingli. Om, khanuithot mang machi sālala thāda, ima Tangkhulli jihaosa yo. Nawui thāda suggestion or advice chilāk nika maningkha thāda nawui kaphaning hithāngai akha leikha hāngmilu jo. Ai, thāda, arui ining ni sports wui ra ataule ya? Yes, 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 yes. Thākha va sports wuili nana naongarāli haophok eina ava avābingli hāngngai va nava. Naongarāna ningsang leikhava katomno ithumwui profession hi doctor, engineer mangna profession maningna apong ngateng teida ithumna source of income leipai. Laga naongarāna ningsang de kho, mathālāk eina katomnilo athumwui ningsangli. Chika naongarābingli, or ithumwui apāngarā or active ngarā shokrāda khaleibinglina ningsangda lei kha va discipline leilāk eina nawui pursue sā chili mathālāk eina ningsanglāk eina zatlo, chikha va nana kaphaning chida, da excel sāra kha chi hāngngai. Okay, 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 okay. Laga hiva hina ningthang eina ningtharlala tharmei kharda hāngmilu hiva hi. Kaja avāva kachungkha hi, or khararnao kachungkha hi, athang inina Christian sāhaililo, kaikhali nana kahāng hāngshok haire. Kha aruiva hi ningtharmeida mathāmeida hāngsangngaine. Kaja aruihon shokrāda khalei shanaobing, matailāk eina shanaobing jihaosa yo. Athumva hi sports line li zatngaina jidala. Avāvana kachungkha khāmi jila. Ithum zangzangdala khāmi jila ithum ya. Chieina hiwui matangli nana shanao akha sāda physical education li zatda khalei sāda hiwui profession, hiwui department, hiwui line li zatda khalei sāda hiwui area li nana kha hāngmilāklo chong. Sports hi ithumli hada phasāwui benefits kachungkha lei kho, chimangna maningla apong kachungkha eina scope kachungkha leiye. Ithumna ngareo chao machi sārala apong kachungkha eina sports wui line li zatpaiye. Laga sports li ishi Tangkhul mangna shanaobingli thāda yangkatā chi khaleiva maningne. Apong, okathui apong ngateng teidalila athum culture wui athishurda or tradition thāda mazatkapai athishurda kachungkha leipapamei. Kha chi chi arui ngalāngda khuishok haoro kajiva hiva maleimane. Khiwuivang khala jiakha va, kachikathāva supportive sālāk eina zatda khaleila kachungkha lei, avāva ishi Tangkhulwui alunglila. Naongarāli, shanao mang maning sārala, mayarnaolila kachungkha encourage sālaga athumna thanung thanvā sālaga khaleila kachungkha theipapamei. Kha arui thāda kachung generally yangkhavā chi tharan, chikathā chi chakha maleithuda, makathei tuila kachungkha leisāpai. Kha khi, matailāk eina ithumna sports hi hada ngacheisa jiakha va, sports hi physical ithumwui thāda asā manglila mayangla, thāda katongkha eina yanglaga benefits pa chi phaningsangngai ithumwui khararnao rāshungda or nuilāk eina haophokha khararnao kashungda sports wui benefits va lei chili ya, ithumna game li or hada games and sports li involve kasāwui hada benefits kachungkha lei. Chi athumwui hobby akha sāda mangla maningla profession li hada mathālāk eina encourage sāngasakngai. Laga khiwuivang khala jiakha va, arava shokrā reisang athishurda sports person bing shāngnaiye. Laga hada yangvākha va paina da phaningda yangkha athumna, athumwui struggle chiva mapaipapamne jila. Laga chili invest sāhai chi, lan einara, athum yang einara, tam einara, kachungkha invest sāhai kha chili contribute kasāla avāvana kachungkha kasā kachungkha leipapamne. Laga tampaknaoli khangtam tharan athumva hada thanchang thangda hi avāvabingna ningsanglaga rāhonkhui. Laga hada paisa khalei mangna maningne khala chi maleisārala hada chili encourage sālaga hada chacha chieina long run li athumna successful sāmeipapam. Chieina ina hāngkhangai pana va encouragement hi mathālāk eina supportive sāngasakngai naongarāli. Okay, okay, okay. Hiva hina last question sāhaonika, last second sānikhala. Ishi nawui kaphaningli, or nawui theikakhuili, ithum Tangkhulnaobing hi sports wui hili mangā vāda zatda leida machuknika, maningakha community khangatei kaikhali yanglaga ithum hi as athumwui eina backward sāmeida zatda leida, kathāda theikhuikhala, shānkhuikhala na, chiwui matanglila kha. Arui Manipur eina yangkha va ya, laga tampaknao kateibingli khangtam jaorale. Aming masingsārala. Theileilaga ya. Ma, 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 ma. Yangvālaga. Thāda mi Manipur eina mi khavā tharan, football team la khavā tharan, mi tharāwui chili mi khani Tangkhulnao sāsā, for example. Or hada mazangsā. Lei kachungkha lei jila. Thāda arui ishi Tangkhulnaona ningsanglāk kahai sports akhane jila. Thāda chieina tangdali thāda suikatā leipapam. Kha arui hānglo jiakha va mangā va vālākda leiye. Vāpharei khavāla vāpharei da shi chihānne ina. Jiakha va shokrāda khalei naoshinao avāvana thāda theithangkhameila kachungkha leihaida hada arava supportive sālāk eina kazatla leipapam chieina. Nagawuili yangkha va ishi Tangkhul va advance sālāk eina thei kachungkha lei. Ithum advance sānada mazatda khalei hi, infrastructure wui problem na ga, maningakha government wui problem ga, maningakha avāvabingwui ignorance jaorale yang matheithangkhameina ga. Or maningakha ithumwui society na sports kathā hili makatom khi eina marao khala nawui theikhui. Thāda nawui opinion hāngmalu jimana. Opinion. Question chi hithāda, iwui arui ina research kasālila kha, thāda specific sālaga ina badminton ni khuiwui chinda yang kha, katonga relate vāsāya. Ithumwui hithāda, kathā tangdo, mangarai chakharar jaorali yang. Mangarai chakharar kaji hi infrastructure facilities la contribute vāsālāk ko. Laga arui tampakli khalei thākhamei eina ithumlila maleithu. Laga coaching sāngairala thālāk eina chikathā facilities la maleithu. Chimang maningla arui yangkakhavai hi teonada leiya. Chikha as a role model ya. As a role model, ya. Yangkakhavai teonada lei. Shok kachungkha successful sāla leiya. Arui mathālāk eina ngareokahaibingla ya. Kha thāda athumna, athum mang sāhaokida thāda chungmeidala maleithu. Chida kachikathānava athumli thei, kachikathānava athumli matheithu. Chikathāthāwuila lei. Chieina kachikathānava ava avāna thāda supportive makasā chila leipapam. Advancement, thāda mangā makhavā chili contribute sāser ko. Chieina akhanava ithum matailāk eina khangareonaobingli kachikathāna ava avāna supportive masālāk sārala athumna hotnakhuilaga successful sākahaila kachungkha lei theipapamaya. Chieina matailāk eina thāda ithum hi rākahai chikha where there's a will, there's always a way kaji pa chi leishonnawo. Chieina successful sāngaiakhava thāda, khi do ithumna kathāda chili invest sāda lei. Ava avāna mamayāthuakhava, thākha athumli apong kateina kathāda hilila sālaga athum pali kathāda khiwui eina ninglum ngasakra kaji pa chi ithum khalattawui khangareo amashā thāda athlete bingwui chili matailāk eina lei. Chieina mangā makhavā hi akhanava ngareolaga a hi talent va leira ya, skill va leira. Laga facilities lila access sāhaina. Thāda apam kateilila vālaga. Kha discipline, discipline laga, makhalei ya, commitment, laga thāda arui hotkhanā chi, kha suitākahai kaji hi kachungkha leiwo. Chieina thāda chuimeikharda kaki chiwui vangva, thāda chieina vang sāmeilaga tangkahai chi kachungkha leiwo. Chieina, arui khi do ishi ithumwui apa, ina tamda khalei thāda, baby, chādu kateinaobingna kasing chi, thāda matailāk eina ishi Naganaobing or ithumwui mibing hinava athumli ojāna khararaiakhava ning thi zanghao, laga ojālila maringphāthu, chiwui eina tuila ngayat ngaroklaga shokkahai lei, laga phonda chingsām thuikahai. La chādu kateiva athumli thāda kaphā sārala iwui vang themkhavai nei, laga thāda chimihao. Chimihao, laga, kha iwui vang themkhavai sāsāda iva, iwui khalattawui goal chi mavāshungrang eina tangda sāphalungra ho kaji hi, chili phonda thāda zatlaga athumwui main goal akha chili zathaida successful sāmeibo. Kha ishiwui mibing kachikathāna, katongkha va maningmana ya, kha kachikathānava thāda ojā china kaphāakhava aram akha shokli rimkhuilaga shaomikahai thā. Ai, leiwo chieina thāda ojābingna rakha, next li ithumwui mibing kharā tharan, athum ishiwui mibingva chithāya. Chieina thukna vāhaokham theithura kha ya. Thāda chikathāthāwui, Oh, yes, yes, yes. Discipline contribute sāserwo hi. Chieina hotkhanā chi thāda suitāmeikahai. Chieina player amashā chili akhalattawui hotkhanā chi thāda ina katheiliva 70% va chili zangpapam. Ara future li nawui plan khi mei lei, leida leikhala? Chi akha hāngmilu se. Rārāda khaleiya. Zingkum atambing hili kathārakhala? Future yang, ai, iwui arui research pāva 18 months mang pui aruiva ya. 18 months ya. Chieina khavāt pui, khi do va. Kha thāda hi kupsangailaga, kathāda opportunity rāsāni khalei chiva ila predict masāthura kha, ithumna sāngaiva thāda katamnao shokrāda khalei thāda ningsangbingli ithumna khi apong eina contribute sāmipai, la ithumwui society li ina zanglaga khi sāmipailāk khalei kaji hi ngachukngaiya. Laga thāda ithumwui college kathāthārila, chili laga tamkachithei shong eina teaching line va ina zang sāpai. Oh, teaching line eina ya. Hina last question sāhaowa jina. Hi va hina khikhala jiakha, ithum Tangkhul Naganaobing hi jat yur khangatheiwui thāda sports li advance sālāk eina zatpaida leila? Zatpairala? Khavai na mazatpaira, zatpailāka. Arui khareli actually ishi seminar sāi COVID atam chili. Laga chili resource person akha sāka professor akhana kahāng chi, thāda ithumwui sports, thāda ina nali specific sāmeimeoke. Ithumwui Tangkhul alungli sport hi kachikathāna chāmeithuira khala da ka, kaphaning khangahān, question khangahān leiwo. Chieina chili ana khi hāngkhala jiakhava, ithumli explosive sālāk kahai sport thāda boxing kathā hi, weightlifting kathā hi chānāra da phaning chineiwo. Khiwuivang khala jiakha ishi Tangkhulnao hi thāda yangkhavā compare sātharan train masāsārala thāda kapang hi rālei papam de. Jiakha speed hi rālei papam chi. Kha maybe train masā chieina ithumwui stamina kathā hi thāda chikathā hi kateokha khavāt leisālapai, kha tharala explosive wui sport pa hi chānāra da phaninga. Da chili thāda sport kachungkha leida ya. Okay. Chieina chili excel sārāra da phaninga. Okay, okay. As, ningshinaira nana khi sāda. Leishiya Tangkhulnaobing. Aja Miss World li chān Ashimrei ini kharei chān kasā hili nathumna ringphālāk eina mathān thuthup eina yangkhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Ahi athang haokaphokli la hānghaola, MU li aruirui ahi chili PhD sāda khaleina, physical education li. Kala ithumna mamalaisa kajiva, 2022 wui Miss Hunphun ahi multi-talented shanao akhana. Khinei. Chieina alila, kala ilila, ithum saikora atam kachida katom ngarokchingsa kaji chi thāda hāngngaiya. Chieina Tangkhulnaobing, nathumna katom khami sāda, marak marakli hithāda upload sāda khalei hi yangkhami eina ngasoda katom michinglu kaji chi thāda hāngngaiya. Nathumna yangkhami eina iwui channel hila grow sāda leiya. Kala hithāda yangkhami eina, chungmeida yangkhami eina khanuithotlila chungmeida horalaga, thāda Miss World li chān thāda talented sālāk kahai kachungkha leida leiya. Chieina inala machukmamān, yaruibingnala suggest sāmilu, laga horalaga, athumwui success, kala athumwui struggle, athumwui joy, the conversation hili marak marakli thāda yangngarumchingsa kaji chi iya thāda hāngngaiya. Nathumnala suggest sāmilu, katom milu kaji chi hānglaga, like, subscribe kasāmilu kaji chi thāda hānglaga. Ina hāngo kaji. Acho, hāng. Arui kachikathāna thāda sports li ningsangda lei, kala zatngaida lei, naongarāli zatngasakngaida lei, aktoli zatngasakngaida lei, or aktuiva ngarāli thāda chiwui line li pursue sāngaida lei, khava katom milāklu, kala nathumna thāda theikakhui akha khalimang ithumna, advice sāmikapai leisākhala thāda ngahānra, anytime ngahānra, ngahānrami khaleilo. Laga na thāda encourage sāngaroklaga, ishi Tangkhulnao katom ngaroklaga, mangā vālāk khavai sāsa. Kala chimang maningla arui aja hi amei kahor ngamli ningshinaiya. Khikha maninglāk sārala, ilila thāda hithāda wui, kateokhamang sārala share sāngasakluivang ningshiya. Laga imanglila maningla, ana mi kachungkhali platform hi milaga, khamatui pa chimangli maningla, mi kachungkhalila idea, khamathāda kachungkha samphangngasaka, chivang ningshinaiya. Society li mathālāk eina contribute sālākda lei. As in person thāda ningsongainaiya, amei kahor ngamnalila yang, mangā vāmeiranu, nawui YouTube lilaga, aja ina 25 kāhairanu. 25K kālaga, chiwui celebration li rāsāra. Ningshinai, ningshinai. Chao mai meiranu, ningshinai, ningshinai. Songkhali. Shinai songkhali. As, chānai.